السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اَسہِ چھِ وۄمید زِ تُہۍ سٲری ٲسِو بس ییٚتہِ سلامت۔ اللہ تعالیٰ تھٲیِن تۄہہِ تہٕ اَسہِ پننِس حفظ امانس منٛز۔ آز چھِ اَسہِ تھل رُوٕنۍ تہٕ تھٔج کادن باپتھ چھِ کھٮ۪نُک چٮ۪نُک تہِ انتظام کرُن۔ گۄڈٕنٮ۪تھ رَنہٕ بہٕ یہِ کۄکُر، سِمپٕل گنٛڈٕ کۄکُر، تہٕ تَمہِ پتہٕ گژھو أسۍ مٲدانہٕ تھٔج کادن چاے تہٕ بتہٕ ہٮ۪تھ۔ مےٚ چھِ وۄمید زِ تۄہہِ کھسہِ سٲنۍ أزِچ ویٖڈیو ٹارِ تہٕ یہِ دلچسپ ویٖڈیو وٕچھِو تُہۍ ٲخرس تام۔ کۄکُر اوس اَسہِ بازرَے اوٚنمُت آز نِکرٲوِتھ تہٕ چھۄکہٕ ہٕن زٕ ژور کڑنہٕ پتہٕ رَنَن بہٕ یہِ پھٹوپھٹ، یعنی کہِ دۄیو گگو دامبرِس پٮ۪ٹھ، تہٕ تِکیٛازِ وٕنکٮ۪ن چھِ جلدی، مٲدان گژھِ ٹایمَس پٮ۪ٹھ بتہٕ تہٕ چاے واتُن، تہٕ اَمہِ مۄکھٕ چھِ مےٚ یہِ رٮ۪وٲیتی دامبرِس پٮ۪ٹھ رَنُن، یَتھ دامبرِس پٮ۪ٹھ برٛونٛہہ کالہِ پٮ۪ٹھٕ کٲشرِ لیڈیٖزٕ وقت بچت اَننہٕ موٗجوٗب جلدی جلدی بتہٕ سیُن تیار آسہٕ کران۔ بسم اللہ کٔرِتھ لاگن بہٕ لیٚج گگس تہٕ اَمہِ پتہٕ سٔنٛدراو بہٕ دامبرِس ہَر۔ اَمہِ پتہٕ کرن بہٕ اَکہِ اَندٕ کۄکُر فرٛاے تہٕ اَکہِ اَندٕ کرکھ بہٕ گنٛڈٕ فرٛاے، تاکہِ مےٚ گژھِ دٔستی دٔستی سیُن تیار۔ وۄنۍ چھِ مےٚ کۄکرَس گۄڈٕ پھُکُر کھالُن تہٕ اَمہِ باپتھ لٲج مےٚ تٲو گگس تہٕ اَتھ منٛز ترٛاوٕ بہٕ آبہٕ سیر کھنٛڈ۔ آبَس ترٛاوو لیٚدرِ رَژھا تہٕ کۄکُر کَرو اَتھ منٛز بویِل۔ دوٚیمہِ اَندٕ چھِ مےٚ لیٚج تہِ لٲجمٕژ گَگَس، اَتھ منٛز چھُ مےٚ تھوٚمُت آبہٕ سیر کھنٛڈ لٲگِتھ، تاکہِ اَتھ لیٚجہِ یی ژھَٹھ، یعنی کہِ اَتھ منٛز چھُ آب گرٛٮ۪کناوُن، تِکیٛازِ تقریٖباً 15 دۄہہِ پَتہٕ زول مےٚ آزٕ گَرِ چوٗلہٕ۔ کَتریو لیٚج ٲسِن یا بیٚیہِ کانٛہہ رَننُک بانہٕ ٲسِن، اَتھ ییٚلہِ واریاہ کٲلۍ چھِ رَنان، تہٕ اَتھ بانَس چھُ ضروٗری آب آسان منٛز گرٛٮ۪کناوُن، تاکہِ اگر بانَس مُشُک وُشُک آسہِ، سُہ چھِ نیران۔ مےٚ ٲس پنٛنٮ۪ن وِورَن فیس بُکَس پٮ۪ٹھ تہِ مسیج دِژمٕژ زِ میٛٲنۍ بابہٕ صٲب درٛاے یہِ دُنیا ترٛٲوِتھ، اللہ تعالیٰ کٔرِن تِمَن جنت الفردوس عطا۔ پنٛنِس بابہٕ صٲبٕنۍ جُدٲیی زَرٕنۍ چھَنہٕ سہل کَتھ آسان۔ وۄنۍ گوٚو، اِنسانَس چھُ پٮ۪وان یہِ دُنیاہُک لوہ لنگُر پَکناوُن تہٕ أنٛدرِ چھِ روزان یہِ دَگ لَلوٕنۍ۔ یتیٖم گژھُن چھَنہٕ کانٛہہ سہل کَتھ آسان۔ وۄنۍ گوٚو، اللہ تعالیٰ ہَس کُن چھَس بہٕ دَست بہٕ دُعا زِ اللہ تعالیٰ کٔرِن اَسہِ صبرِ جمیٖل عطا۔ بیٚیہِ کائنات کٮ۪ن تِمَن لوٗکَن یِمَن پَنٕنۍ ٹٲٹھۍ رٲومٕتۍ آسَن، تِمَن تہِ کٔرِن اللہ تعالیٰ صبرِ جمیٖل عطا۔ اللہ تعالیٰ کٔرِن یِمَن چھۄکَن مرہم، یِم چھۄکھ کٲنٛسہِ ٹٲٹھۍ سٕنٛزِ جُدٲیی سۭتۍ دِلَن لٔگمٕتۍ آسَن۔ موت چھِ اَکھ حقیٖقت، یُس دُنیاہَس آو، تَس چھِ اَکہِ نَتہٕ اَکہِ دۄہ نیرُن تہِ آسان، تہٕ وۄنۍ گوٚو، جُدٲیی زَرٕنۍ چھَنہٕ سہل کَتھا کینٛہہ۔ اللہ تعالیٰ سُنٛد ناو ہٮ۪تھ کترٲے مےٚ ییٖتِس کالس گنٛڈ تہِ۔ وۄنۍ کڑٕ بہٕ یِمن گنٛڈن چھۄکہٕ ہن زٕ ژور تہٕ یِم تھاوکھ بہٕ پشپاوٕنۍ۔ یپٲرۍ کِنۍ أنۍ بطخو آب وٕچھِتھ کُنی دور۔ بطخ چھِ چوٗنٛکہِ آبٕکۍ عاشق آسان تہٕ یِہٕنٛز زندگی چھِ زیادٕ پہن آبسٕے منٛز گُزران، تہٕ اس لیے چھِ یِم آب وٕچھِتھ وۄلسنس یِوان۔ تُہۍ وٕچھتو زِ یِم مٲرۍ مٔنٛدۍ بطخ کیٛاہ چھِ خوشی مناوان آب وٕچھِتھ، تہٕ بہٕ گژھٕ کچنس کُن۔ یپٲرۍ کِنۍ چھِ لیٚج تہِ گرٛٮ۪کان۔ لیٚجہِ منٛز ژھٕنو یہِ آب ہن دٲرِتھ تہٕ لیٚج کڑو چھۄکہٕ ہن زٕ ترٛےٚ تہٕ اَمہِ پتہٕ چھِ وۄنۍ یہِ لیٚج بیٚیہِ گگس لاگٕنۍ تہٕ اَتھ منٛز چھُ تیٖل گرم کرُن۔ اَتھ لیٚجہِ منٛز دِمہٕ بہٕ اَکہِ اَندٕ گنٛڈن تٔلیُن تہٕ دوٚیمہِ اَندٕ کرن بہٕ وۄنۍ کۄکُر تہِ فرٛاے۔ یپٲرۍ کِنٮ۪تھ چھُ کۄکُر تہِ اَصٕل پٲٹھۍ بویِل گوٚمُت تہٕ وۄنۍ پھِرن بہٕ یہِ گۄڈٕ چھانہِ منٛز یہِ کۄکر ماز، تاکہِ اَتھ نیرِ سورُے آب نٮ۪بر تہٕ فرٛایِنٛگ دوران وۄتھن نہٕ تیٖلس چھِکہٕ کینٛہہ۔ یِم زن لۄکچہِ لۄکچہِ بچی چھِ یہِ ویٖڈیو وٕچھان تہٕ رنُن پاکُن چھِ ہیٚچھان، تِہنٛدِ مۄکھٕ دۄہراو بہٕ یہِ کتھ زِ اتھ کۄکرس گژھِ سورُے آب پشپُن، یا یُس تہِ چیٖز اسہِ فرٛاے آسہِ کرُن، تتھ پزِ اسہِ آب گۄڈٕ پوٗرٕ پٲٹھۍ پشپاوُن، تِکیازِ تیٖلہٕ چھِکہِ سۭتۍ چھُ کُنہِ ساتہٕ بُتھ ہٮ۪کان دٔزِتھ۔ یپٲرۍ کِنۍ چھُ مےٚ لیٚجہِ منٛز تیٖل لوگمُت تہٕ اتھ پٮ۪ٹھ چھِ مےٚ گنٛڈٕ کرٕنۍ فرٛاے۔ گنٛڈن تہِ چھُ سورُے آب گوٚمُت خۄشٕک تہٕ اَکہِ اَندٕ گژھن لیٚجہِ منٛز گنٛڈٕ فرٛاے تہٕ بیٚکہِ اَندٕ کرن بہٕ تایہِ منٛز کۄکُر تہِ فرٛاے۔ یِتھ کٔنۍ بچہِ مےٚ وقت تہٕ سیُن گژھِ دٔستی دٔستی تیار دۄیو گگو۔ مےٚ چھُ تھٔج کادن باپتھ مٲدان بتہٕ تہِ نیُن۔ مٲدان وٲتِتھ تھل رُونُک سُہ خوٗبصوٗرت منظر تہِ کَرٕ بہٕ یَتھ ویٖڈیوَس منٛز تۄہہِ سۭتۍ شِیر۔ مےٚ چھِ وۄمید زِ تُہۍ وٕچھِو ویٖڈیو ٲخرَس تام۔ تایہِ منٛز ترٛوو مےٚ تیٖلہٕ ہن تہٕ ییٖتِس کالَس یہِ تیٖلہٕ ہن گرم گژھِ، تیٖتِس کالَس ترٛوو مےٚ یَپٲرۍ کِنٮ۪تھ گنٛڈَن نوٗنہٕ چمچہٕ اَکھ تہٕ یِمَن دِمہٕ بہٕ کھلَن کھلَن تہٕ یِمَن نیرِ آب، یِم گژھن دٔستی دٔستی فراے۔ یپٲرۍ کِنٮ۪تھ گوٚو تیٖل تہِ گرم تہٕ بسم اللہ کٔرِتھ ترٛوو مےٚ یہِ کۄکر ماز اَتھ تایہِ منٛز فراے کرنہٕ باپتھ۔ دوٚیمہِ اَندٕ چھِ مےٚ وۄنۍ گنٛڈن مسالہٕ تہِ ایڈ کرٕنۍ۔ گۄڈٕنٮ۪تھ ترٛاوٕ بہٕ یِمن یِم ثوبوٗت مسالہٕ، زیُر چمچہٕ اَکھ، رۄنٛگہٕ پھٔلۍ زٕ ترٛےٚ، بٔڑ ٲل اَکھ تہٕ دالچیٖن قلم اَکھ ترٛوو مےٚ اَتھ۔ اُردو والٮ۪ن ہٕنٛدِ باپتھ وَنہٕ بہٕ اُردو پٲٹھۍ تہِ مسالن ہٕنٛدۍ ناو۔ 1 چمچ زیرہ، دالچینی کا ایک ٹکڑا، ایک بڑی الائچی اور لونگ دو تین میں نے اس میں ایڈ کیے۔ اس کے بعد اب پاؤڈرڈ مسالے اس میں ایڈ کرنے ہیں۔ ہلدی، سونف، گرم مسالہ یا چکن مسالہ، ادرک لہسن کا پیسٹ ایڈ کرنے کے بعد 1 منٹ تک ان مسالوں کو بھی پیاز کے ساتھ فرائی کریں گے۔ اس کے بعد اب اس میں مرچ ایڈ کرنا۔ مرچ آپ اپنے ٹیسٹ کے مطابق ایڈ کر سکتے ہیں۔ مرژٕوانٛگن ایڈ کرنہٕ پتہٕ کروکھ وۄنۍ بیٚیہِ یِم گنٛڈٕ پرٛٮ۪سہٕ کھنٛجہِ فراے۔ اَمہِ پتہٕ کرٕ بہٕ یِمن گنٛڈن وۄنۍ أتھٕے آب تہِ ایڈ تہٕ یپٲرۍ کِنۍ چھُ مےٚ سورُے کۄکر ماز ییٖتِس کالس فراے تہِ کوٚرمُت تہٕ یہِ ماز ہن کرٕ بہٕ أتھۍ رسس منٛز ایڈ تہٕ اَتھ دِمو اِکوٹے وۄنۍ پاکھ ہن۔ یہِ چھَس بہٕ تۄہہِ سۭتۍ ٹریڈیشنل کشمیری سِمپل گنٛڈٕ کۄکُر ریسِپی شیئر کران۔ سٲرٕے کۄکر ماز ہن ایڈ کٔرِتھ دِمو اَتھ کھلنہٕ زٕ ترٛےٚ تہٕ اپٲری وٕچھوس نوٗن تہِ، نوٗن چھا برابر۔ یتھ سٹیپس پٮ۪ٹھ ہٮ۪کو أسۍ اَتھ بیٚیہِ نوٗنہٕ ہن تہِ ایڈ کٔرِتھ تہٕ وۄنۍ تھوو مےٚ لیٚجہِ ٹھانڈان دِتھ تہٕ کینٛہَن مِنٹَن پاکھ دِنہٕ پَتہٕ دِمہٕ بہٕ اَتھ وۄنۍ بیٚیہِ کھَلنہٕ زٕ ژور۔ وٕنہِ چھُ کۄکُر گرٛٮ۪کان تہٕ وٕنہِ چھُنہٕ یہِ تیار گومُت کینٛہہ تہٕ بیٚیہِ دِمو اَتھ 10-15 مِنٹَن خوٗب پاکان۔ تہٕ 10-15 مِنٹو پَتہٕ گوٚو سیُن تیار تہٕ مےٚ وٲج گاگہٕ پٮ۪ٹھ لیٚج بۄن۔ وۄنۍ گٔیَس بہٕ یَپٲرۍ کِنۍ وارِ منٛز تہٕ اَتہِ اوٚن مےٚ تازٕ تازٕ دانہِ ؤلۍ تُل تہِ کٔڑِتھ، تِکیٛازِ مےٚ چھُ گَنٛڈٕ آنٛچار تہِ بَناوُن۔ گَنٛڈٕ کۄکُر بَنیو سٮ۪ٹھٕے سپیشل تہٕ سُہ وٕچھتو تُہۍ مٲدانہٕ وٲتِتھ۔ فی الحال چھِ مےٚ جلدی جلدی کَرٕنۍ مٲدان نیرنٕچ تہِ تیٲری۔ یَپٲرۍ کِنٮ۪تھ بوٚر مےٚ گاڑِ منٛز بَتہٕ سیُن، ترٛیش تہٕ لِپٹَن چاے تہِ، تِکیٛازِ تھٔج کادَن گژھِ 10 بَجہِ لِپٹَن چاے تہِ واتٕنۍ ٹایمَس پٮ۪ٹھ۔ تہٕ وۄنۍ کوٚر مےٚ دۄیہِ کُنُے تہٕ بَتہٕ تہِ کھالو أسۍ اِکوَٹَے، تِکیٛازِ زٔمیٖن چھُ ہَنا دوٗر پَہنَتھ۔ ڈِکی منٛز کوٚر مےٚ سامان ایڈجسٹ تہٕ بسم اللہ کٔرِتھ کٔر مےٚ ڈِکی بنٛد تہٕ وۄنۍ نیرو أسۍ مٲدان کُنَتھ۔ کینٛہہ مِنٹٕے لَگَن اَسہِ مٲدان واتنَس تانٮ۪تھ۔ وٕچھتو تُہۍ، اللہ تعالیٰ سٕنٛدِ فضلہٕ کرمہٕ سۭتۍ وٲژٕس بہٕ مٲدان۔ تہٕ گاڑِ منٛز بۄن ؤسۍتھٕے کَرٕ بہٕ تۄہہِ سۭتۍ ییٚمہِ مٲدانٕکۍ خوٗبصوٗرت نظارٕ تہِ شیئر۔ تہٕ سۭتی ہاوٕ بہٕ تۄہہِ زِ سٲنِس علاقَس منٛز کیُتھ مٮ۪وٕ چھُ یُس باغَن۔ تہٕ اللہ تعالیٰ ہَس کُن چھُ سٮ۪ٹھٕے شُکُر زِ تٔمۍ چھِ برکت کٔرمٕژ تہٕ سُہ کٔرِن اَتھ مالَس مزیٖد تہِ برکت۔ تہٕ وۄنۍ چھُ اَسہِ ژوٗنٛٹھۍ باغہٕ مٔنٛزی گژھُن دانہِ زٔمیٖنَس کُن، تہٕ کٔرۍتو تُہۍ تہِ یہِ نظارٕ اِنجاے تہٕ وٕچھتو ییٚتِکۍ ژوٗنٛٹھۍ باغ کۭتیٛاہ خوٗبصوٗرت چھِ۔ یہِ چھِ سانہِ ماجہِ کٔشیٖرِ ہُنٛد سبٕز سونا۔ اَتھ مٮ۪وَس ییٚلہِ جان ریٹ چھِ یِوان، تیٚلے چھِ سٲنۍ کٔشیٖر شولان تہٕ سٲنۍ بازر تہِ چھِ آسان شولان۔ وۄنۍ گوٚو، افسوسٕچ کتھ چھِ یہِ زِ عیٖد چھِ بالکل قریب تہٕ مگر بازرن منٛز چھِنہٕ کانٛہہ تہِ چہل پہل تہٕ سورُے مارکیٹ چھُ ڈاوُن۔ اَمیُک وجہ چھُ وننہٕ یِوان زِ دپان مٮ۪وُک پونٛسہٕ ہسا گوٚو کم، ییٚمہِ کہِ وجہ کِنۍ باقی کاربار تہِ مُتٲثر چھِ گٔمٕتۍ۔ یپٲرۍ کِنۍ دیُت مےٚ تھٔج کادن چاے چٮ۪نہٕ باپتھ آلو تہٕ یِم تہِ آیہِ بیرِ بیرِ تہٕ باغس منٛز چھِ وۄنۍ یِمہٕ چاے چٮ۪وان۔ یِم چیٚتن تانٮ۪تھ چاے تہٕ بہٕ کرٕ تۄہہِ سۭتۍ مزیٖد کینٛہہ خوٗبصوٗرت منظر شیئر۔ آز کل ییٚلہِ زن وننہٕ چھِ یِوان زِ لیڈیٖز چھِ پرٛٮ۪تھ کُنہِ کامہِ کارس منٛز مردن شانہٕ بہ شانہٕ پکان، تتہِ ییٚلہِ أسۍ پننِس پتھ کالس کُن نظر چھِ ترٛاوان تہٕ پتھ کالہٕ پٮ۪ٹھ چھِ کٲشِر زنان ٲسمٕژ پرٛٮ۪تھ کُنہِ کامہِ کارس منٛز حصہٕ نِوان تہٕ مردس شانہٕ بہ شانہٕ چھِ ٲسمٕژ یہِ گریُک کارخان پکناوان۔ تُہۍ وٕچھتو لیڈیٖز کیٛاہ چھِ تھل لاگان تہٕ لیڈیٖزن ہٕنٛدِ تھل لاگنُک خوٗبصوٗرت منظر وٕچھِتھ آو میون دِل وَلسَنَس۔ تہٕ بوٗزتو تُہۍ تہِ، یِم کِتھ کٔنۍ چھِ بٲتَن منٛز پنٛنِس مالنہِ سٲنۍ دِوان تھٔج ڈوٗرِس منٛز تہِ۔ نہ، تٔمۍ حظ ووٚن، دوٚپُن، یہِ نہٕ کَتہِ چھُ ڈاکٹر ترٛٲوِتھ یِتھ پٲٹھۍ۔ لگان، آب تھاو ژٕ اَتھ، یہِ گژھِ نہٕ زٕہٕنۍ فیل کھسُن۔ یہِ چھُنہٕ سوالٕے۔ اگر یہِ خۄشک روٗزی نا، تیٚلہِ دَزِ یِمَن یہِ۔ مطلب، آ، میٛانہِ زِندگی چھِ ژوٗر بیٚیہِ کَرٕنۍ۔ یہِ زَہر حظ۔ یَپٲرۍ اوس نا بیوٗٹھ پَرُن۔ یہِ چھُنہٕ زَہر۔ گژھان چھِ۔ کُنہِ ساتہٕ چھِ سُہ تہِ بَنان زَہر وَہر۔ کۄلَن چھِ یہِ توران، یہِ آسان کۄلَن، یہِ سانہِ کۄلَن چھِ یہِ توران۔ زیادٕ تہِ گژھِ کۄلَن دارَس، اَتھ گوٚو پَنُن کَچہِ۔ نیست نابوٗد کَران۔ یِم حظ چھِ تَمہِ علاوٕ بَس زالُن۔ سُہ چھُ بدل۔ بدل رٔچھِو۔ سُہ چھُ، بیٚیہِ کھوٚر ووٚر، یہِ چھُ اَصٕل لَگان تٔتھۍ۔ دٲنِس گژھِ نیرُن۔ پوٗری چھَکھ ژٕ میٛانہِ ذِمہٕ دٲری۔ اَسہِ حظ گوٚو تیوٗت کال چھَکان کَچہِ دَوا۔ تھل رُوان رُوان یِمن زَنٮ۪ن ہٕنٛدۍ یِم بٲتھ بوٗزِتھ گٔیَس بہٕ سٮ۪ٹھٕے اِموشنَل۔ تہٕ چلو، وۄنۍ چھَس بہٕ یَپٲرۍ کِنٮ۪تھ خربٕز تہِ نِکراوان تہٕ تھوڑا سا مٮ۪وٕ تہِ کَرو نوش۔ تہٕ باغَس منٛز بِہِتھ چھُ بَڑٕ لُطُف یِوان، چاے چیٚتَن اِنسان، بَتہٕ کھیٚتَن یا فرٛوٗٹ کھیٚتَن۔ اَمہِ پَتہٕ ووت بَتہٕ کھٮ۪نُک ٹایم تہِ۔ مےٚ شوٗر بَتہٕ تہِ تھٔج کادَن باپَتھ۔ تُہۍ وٕچھتو کۄکُر تہٕ گَنٛڈٕ کیُتھ سُپیشَل چھِ بَنیومُت۔ تھٔج کاد کھٮ۪ن بَتہٕ تہٕ اَمہِ پَتہٕ نیرو أسۍ وۄنۍ دٔستی دٔستی گَرٕ کُن، تِکیٛازِ گَرِ چھِ کینٛہہ مہمان تہِ آمٕتۍ تہٕ خصوٗصاً چھِ مےٚ آمٕژ اَکھ وٮ۪س تہٕ ییٚمِس گِلاس چھِ کھیٚنۍ سانہِ باغٕکۍ، یُس باغ اَسہِ مکانسٕے نِش چھُ۔ اس لیے چھِ مےٚ یورٕ گٔژھتھٕے گۄڈٕ گِلاس کُلِس گِلاس تہِ والٕنۍ۔ سُہ منظر تہِ کَرٕ بہٕ یَتھ ویٖڈیوَس منٛز تۄہہِ سۭتۍ شِیر، اِنشاء اللہ الرحمن۔ ییٚتٮ۪ن کَرٕ بہٕ تۄہہِ اَکھ رِکوٮ۪سٹ، اگر تۄہہِ سٲنۍ أزِچ ویٖڈیو ٹارِ کھٔژ، تہٕ ویٖڈیو کٔرۍزیون لایِک تہٕ پنٛنٮ۪ن سٲتھیَن سۭتۍ کٔرۍزیون شِیر۔ سۭتی دیٖزیو کومٮ۪نٛٹ باکسَن منٛز پنٕنۍ راے تہِ، تِکیٛازِ تُہٕنٛز راے بوٗزِتھ چھِ اَسہِ تُہٕنٛز ماے نَنان۔ تُہۍ چھِو ذایقہٕ آز کشمیٖری کِچنہٕ کٮ۪ن ویٖڈیووَن جان جان کومٮ۪نٛٹ کٔرِتھ لول بَران۔ اللہ تعالیٰ بٔرِن تۄہہِ تہِ لول۔ أسۍ نیرو گَرٕ کُن تہٕ وۄنۍ گوٚو ییٚتٮ۪تھ کَرٕ بہٕ تۄہہِ سۭتۍ یہِ اَکھ خاص کَتھ شِیر زِ اِنشاء اللہ الرحمن کَرٕ بہٕ آیَن تۄہہِ سۭتۍ تِمَن تکلیٖفَن مُتعلِق نُسخہٕ تہِ شِیر، یِمَن ہُنٛد تۄہہِ کومٮ۪نٛٹ باکسَن منٛز لیوٚکھمُت چھُو۔ مےٚ چھِ وۄمید زِ اِنشاء اللہ الرحمن روٗزِو تُہۍ یِنہٕ وٲلِس وقتَس منٛز تہِ سانہِ ویٖڈیو مُسلسل وٕچھان تہٕ تۄہہِ میلَن تِمَن ویٖڈیووَن منٛز ضروٗر نُسخہٕ۔ یَپٲرۍ کِنۍ چھُو تُہۍ وٕچھان زِ گَرٕ وٲتتھٕے ہیٚتۍ مےٚ گۄڈٕ وۄنۍ گِلاس کُلِس گِلاس والٕنۍ، تہٕ گِلاس فصٕل چھُنہٕ زیادٕ اَسہِ نیران، تِکیٛازِ یِم چھِ نَوزادٕ کُلۍ۔ کمٕے کینٛژھا چھُ نیران تہٕ وۄنۍ گوٚو اَتھ منٛز تہِ چھُ اللہ تعالیٰ ہَس کُن شُکُر۔ اِنشاء اللہ الرحمن زِندگٲنی آسہِ، آیندٕ کَرِ اللہ تعالیٰ اَتھ فصلَس تہِ برکت۔ تہٕ بہٕ چھَس گِلاس والان تہٕ میٛٲنۍ وٮ۪س چھِ مےٚ یورٕ آلو آلو دِوان زِ بٕے والہٕ گِلاسہٕ، تُہۍ ؤسِو ٹوٗلہٕ پٮ۪ٹھٕ بۄن۔ تہٕ وۄنۍ گوٚو، چلو کینٛہہ چھُنہٕ پَرواے، اَکہِ اَندٕ والہٕ بہٕ تہٕ دوٚیمہِ اَندٕ والہِ پَتہٕ سُہ اَتھ پانَے گِلاس تہٕ وٕچھو اَتھ کۭتیٛاہ گِلاسہٕ نیرَن یِہُس۔ ٲخرَس پٮ۪ٹھ وٕچھتو تُہۍ گِلاس تہِ کۭتیٛاہ درٛاے اَتھ گِلاس کُلِس، تہٕ اِنشاء اللہ الرحمن کَرو نٔیِس ویٖڈیوَس منٛز تۄہہِ سۭتۍ بیٚیہِ مُلاقات۔ توٚتام تُہۍ تہٕ أسۍ اللہ تعالیٰ ہَس حوالہٕ۔ اللہ نگہبان۔